Tu zingsang in a Topa in a hun pha hong pia, cidamna hong pia in a, hun nuam khat sang tek i hi man in a lungdam hi. Tuni Bible study tu in a kong telkhiat Lai Thiangtho Efesa alian 5 le 6 ah maw. Alian 5 le 6 hi na. A thulu tu in a, innkuan vaipuak zia. Innkuan sung ah tavuan kilak zia, tavuan nei zia. Innkuan sung ah thunei zia, ki-uk zia, ci sia in a thulu ka na vawt hi. In a tuni, hi innkuan vaipuak zia, ci te i kikup ma in a ki-apna khat nei phot tawng. Nisim in ka nuntakna uh hong cing hong keam, nungta Topa Pathian, Topa awng ka lungdam hi. Tu zingsang in a Topa, nangma in a hun pha le cidamna nong piak, nangma kammal te kikum khawm tu le, Topa tuni in a innkuan sung ah Topa, vaipuak laak tu zia ahizong in, Topa tuni in a Topa, nangma kammal te in a tha la tu le, tel bang in a kikum tu in ka kipat uh laitak in, kote laizang ah Topa Tha Thiangtho nangma hong om ngiat ta in. Tuni in a Topa, nangma kammal ahile mihing te ngaisutna taw in a kiban zo ngawl, kitel zo ngawl hi. Ahizong in a Topa awng, tuni nangma in hong telsak in. Nangma Tha Thiangtho in mimal khatsim i nuntakna lungtang te sung ah Topa nangma in na hong seam a, a hong pi ka nuntakna hong zang in, ka muk le ka kam pan in nangma kammal te hong pualaksak ngiat in. Topa tuni in a Topa nangma deizia hong hisak ngiat ta in. Jesu min taw kong ki-ap uh, nungta Topa Pathian awng. Amen. Hi na, thupi li, hi innkuan vaipuak zia taw kisai in a thupi li son tu in a ka ngaisun hi. Innkuan vai, innkuan thu i ci tak ciang in a, tu sung tu tha buk bang ci leang, sia nung nipi zong, Sia Lian zong in a Bible study ah zong, inn i pianzia, innkuan i pianzia ci te son zo. Tua zawk ciang in, Siama Vai Khawm zong in a, innkuan sung ki-uk tu zia, koibang in a ki-uk ta, koibang in a kalsuan khawm tu ci sia, Siama Vai Khawm zong in a son. Tua zawk ciang a masa, tu tha nipi masa lai in a, Sia Thuam zong in a son. Innkuan pianzia, Pathian in a bitphua sa innkuan ci in a, kei mai ah Sia te in a, nasia tak in a hong son zo hi. Ahi man in a tel zong tu. Ahizong in a, tuni i innkuan sung ah, vai kipuak tu zia ci sia, a son nuam ka hi hi. Innkuan khat hong pian theina tu in a, numei khat le pa khat sia, thukim tak in a hong kiten ciang, inn khat ah hong om ciang in a, innkuan piang thei, innkuan hong suak ziam maw. Tua sia ma in, ngaknu le tangval khat i hi lai in a, innkuan kici thei ngawl hi. Eima inn tek ah ki-om, pumkhat kisuak ngawl lai ahi man in a innkuan kici thei ngawl. Ahizong in a innkuan suak tu in thukimna a om zawk tak ciang innkuan kisuak in, tua innkuan te in a bang, a masa in a bang hong musak ziam ci le, Pathian in a innkuan a suak tu sia, Pathian i deina hi. Sia Thuam i son sa bang ma in a, Adam ama nguak a om tu sia sia Pathian in a kilawm sa ngawl hi. Kilawm a sak ngawl man in a ama taw a kikop tu, a kilawm tu in a numei khat vawt tong ngei ci in a khensat in, numei khat Adam tung pan in a nak ngu, a tel ngu la in a numei khat hong bitphua hi. Tua numei sia hong paipui in a Adam kung ah hong thetpui tak ciang, amate ni sia thukim in a innkuan hong suak hi. Tua zawk ciang in a, innkuan sung ah, innkuan pianzia sia a masa phit bel sia tua sia hi. Tua hi man in a hi, innkuan sung ah a masa phit bel in a bang hi tu ziam ci le, Adam kung ah Pathian na numei sia lai na paipui na a hi. Tua hi man Adam na bang vaipuak nei ziam ci le, innkuan sung ah pa hina maw, lutang hina, thuneina, Pathian na Adam tung ah pia hi. Tua ciang hi, numei la leau ta ciang in a bang ziam ci le, bang hi tu hi ziam ci le, numei khat na, pa khat i tavuan sia sia pa na he tu maw. Tua ciang pa khat i a tavuan a vaipuak tu sia bang hi tu ziam ci le, innkuan khanto thei natu in a, a vaihawm kul, vaipuak theampo a lak kul hi. Tua ciang numei tung ah Pathian na bang bang na thu pia ziam ci le, ama sia Adam a heneam tu, a lunglen hun, bangza cimaw a kisak hun in a thu kikuppui tu in a, vaipuak pia hi. Tua hi man in a, khatvei ciang keima zong numei hi te, numei te sia ki kam pal liat lai hi. Tua ciang na theampo sia sia, a pai tu zia bang in a a pai thei ngawl ta ciang, numei te sia i thin manlang, i kam manlang a hi man in a khialna tampi tak om thei hi. Tua ciang ei numei te sia bang hi tu bek hi ziam ci le a hu tu bek. Tua ahi man in a, pasal te na numei lampui na zui tu hi zaw ngawl in a, pasal na lampui tak, i lampui thei natu i nei bale, Pathian tung ah ngen tu hi. Tua ahi man in a numei te i tavuan ahi le, inn sung ah inn nupi siam in tavuan la tu hi. Pasal khat a etlawm ngawl mun ah om ta ciang in a, mel siatsak tu hi. Tua ciang in a hi sung ah bang phawk khi ziam ci le, David kumpipa in a, ngal a kisim ta ciang, tua mi ci keima a min mangil pa khi. Numei pilvang te na maw, a pasal that tu a David kumpipa te pai zo hi ka le tua thu he ahi man in a, tua a that tu te a pai ta ciang, va muak phei, va del phei in a, an lim a vawt sa taw muak in a, pai ta un ka to te hong ye sung un a, an hong ne ta un na to yu thai sa un, ci na muak hi maw. Tu sia bang ma in a, numei te i kam na thu tampi tak sai hi. Ciang, numei te i vaipuak sia sia, bang ziam ci nop na in a, i vaipuak sia sia. Sia thum na ah ci na a, numei te na sia a pasal te thu mang ngiat tu hi, zui ngiat tu hi, ci hi. Tua ahi man in a, tu sia thu sia, Lai Thiangtho in zong a ci thu hi. Tua ahi man in a tu ni, i vaipuak te, eima dinmun te ah i om thei tu sia thupi hi. Tu ni, numei khat na pasal dinmun i din nop ma nga ciang, pasal vaipuak i lak nop ciang piang thei ma. Tu sia bang ma in a i khut na peang in a sep siam nop mama hen la, i pai natu mun sia peang taw pai tu hi ngingei napi, i khut ba bek hong hanciam thong i pai natu mun ki theng thei ngawl tu hi. Tuam tu sia bang lian in a tu ni, eima i dinmun a man sia i kal suan bale, i pai natu mun, i tupna mun ki theng thei ngawl hi ci sia, numei te i vaipuak sia, ki son nuam i hi hi. Tua ciang hi, numei te i vaipuak ci na sung ah, i phet a lian nga a no kul le ni na sung ah, Zi te awng, Topa thu na man uh bang ma in a, na pasal te thu na man tu uh a hi hi ci. Tua hi man in a Pathian nei in Jesu Khazih nei khi hi ci napi, i nuntakna ah hong kilang ma thong le, thu um ngawl mihing tampi tak i tukna hi tu hi. Tua hi man in a Pathian i nei a ahi na le, vaihawmna khat papo, kalsuanna khat papo ah, a hi tu ma hi ci in na theampo i vuan khan thei tu. Tu sia sia Lai Thiangtho taw zong, i nisim nuntakna ah, i ki sittel vak tu sia thupi hi ci na, i ki son nuam hi. Tua ciang a thum na ah, ta te i tavuan maw, ta te i vaipuak. Tate i vaipuak sia bang hi lian ziam ci le, thu mang tu. Paunak Lai Thiangtho sung ah, na nu le na pa thu na mang in, na khan a sau nuam le ci te ahizong. Pate in a tate thu a hil ta ciang in a, tate in a zui lian tu ma, tua sia sia Pathian i thupiak hi. Tua ahi man in a ta, tu laitak pa dinmun i din hang, ta dinmun ah kiding hi ci taw. Tua ciang, i huai bel, i khangham bel ahizong in a, khat ah bang ziam ci le, thu i man natu khat ah bang ziam ci le, Pathian ta i hi man in a, ta neya taw thu i mang tu ci sia, Ephet alian 6 ano 1 na sung ah, tate awng, na nu le na pa thu na mang vun, ci ahi man in a tuni in a theampo ah thu man zia ci sia sia thupi hi ci in a i kison nuam hi. Tua zawkciang hi vaipuak thum te sung ah pa om a, nu om a, ta om hi. Tua sia bangma in a, a nung Nipi in a syalian in a son zo hi. Pawlpi khat sia sia innkuan khat kihi hi ci sia sia hong son sa. Tua sia bangma in a tua innkuan khat sung ah bang vaipuak nei tu hi ziam ci le, sya hong om tu a, upa om tu a, tua zawkciang nautang maw, mipi ki-om hi. Tua sya dinmun ah, pa dinmun ah, pawlpi sung ah pa dinmun ah hong ding tu sia i syate hong hi kul. Tua zawkciang nu dinmun ah hong ding tu sia upate hong hi kul. Tua zawkciang ta dinmun ah hong ding tu sia sia pawlpi mimal te i hi kul. Tua ahi man in a i nuntakna nisim in a kingaisun in a i dinmun, i neya maw, neya mantak sia i lak thei tu ci sia sia tuni in a hi Topa kammal taw in a kisat suan nuam, tha la thom nuam i hi hi. Sya Do Khup i a thuhil ngai kha zo tu ang, zong ngai ngei tha va uh ten. Thupi ka sa, ama a cina pan a, zong tha lo ngai, zong man sa ing. A cina pan a, bang ziam ci le, upate sia ci ve, upate sia syate i u tu hi ngawl hi ci. Tu ei bang sia eima i tuiphum pai sia bang hi le, tam pa pui le tel bong i, ahizong in a keima za dan hi le sya ni bang hi, upate in a thu hong vaihawm te, tua sia zawkciang hong sung phiat te, tua sia sia syate in a tam kam kum vet maw, i miting khawng ah bang ci le maw, tua bang dan hi in a, tuni Sya Do Khup i thuson ka nga mama, ka hi ka sa mama khat sia, upate i ci ciang syate i, bang e, syate i a khut tu maw, bang e, a sa tang sang tu bek hi ci ve. Syate in a Pathian thu hong sa som tu a, kom ngawl ahi man in a, vai dang theampo sia upate in a len tu hi ci. Mithi khawng hong om ta ciang, than kul tu vaihawm tu maw, bang hi tu maw vaihawm tu ting theampo sia upate in a vaihawm tu hi. Ahizong in a syate tung ah thu nei ngawl tu hi. Tuni ka ci nopna in a syate u hi ka cina hi ngawl in a, bang ka son nopna bulpi sia bang ziam ci le, i dinmun ah, upa khat in a sya hong sep nop ciang lem thei ngawl. Ciang nupi khat in a pa hong sep nop ciang lem thei ngawl. Ciang nautang khat, i tate in a pa hong suak nop ma ngat hen la, i tate i dinmun ah om ngawl in a pa dinmun ah hong om ma ngat le lem thei ngawl. Ahi man in a tuni in a i nuntakna sung ah, hi Paul in a ama, hi Efesa Lai Thiangtho sia Paul i thong sung ah la, Rome thong sung om laitak in a, hi in a, tua thong sung om tawntung in a, a naseppui te, a tate ci tawng e, a pattah sa mite tung ah tha a piakna, thu a hilna, Efesa pawlpi te tung ah thu a hilna hi in a, tuni i nuntakna sung ah, nambat 1 ah syate i a nasep tu sia bang ziam ci le, amate lungdamna thu hong son tu, ciang kilem ngawl mi a om le, hong lemtua tu. Thaa suatakna nga ngawl lai mi a om le, thaa suatakna i nga thei natu in a hong sonpui tu. Tua sia sia syate i tavuan hi. Tua ciang upate i tavuan hi ci ciang in a, thu mang tu. Nute in a thu mang tu i ci bangma, upate sia nu dinmun hi ta, thu mang tu hi. Thu mang tu i ci ciang a hi ngawl lei lam ah le la mang tu cina hi ngawl. Ahizong in a a hi ta ciang khat ah kam kum tu ma. Timothy Lai Thiangtho sung ah. Numei te sia bang hi tu ina ka dei hi ci ziam ci le, numei te sia kam tam pau ngawl ta ciang a, thu a heak nop khat sia sia, a pasal kung ah dong ba khian tu hi ci. Tua hi man tuni hi mun ah bang tha la nuam hi ziam ci le, nu dinmun ahi, upa te ina, hi ziam, hi ngawl ziam, man ziam, man ngawl ziam ci i heak na tu le, Pathian kammal i telcian na i nga na tu ina, sia te kung ah thu kikupna i nei tu sia, eima vaipuak hi tu hi maw. Sia te tung ah, i pawlpi sia te tung ah, i tel ngawl thu ahi zong, i kalsuan nop zia thu ahi zong ina, i kikuppui tawntung tu, ngaisutna i piak tawntung tu sia kisam hi. Tua ciang ina sia te i ci ta ciang, amate nguak i thu ci na long ngawl. Innkuan sung ah en ina hi le, pasal khat bek ina vaihawm thei ngawl. A vaihawm thei ngawl bangma zong, ama vaihawm pui tu, a kikuppui tu, a heneam tu, a lungdamna thu a sonna tu, a khuangaina thu a sonna tu ina, Pathian ina pasal tung ah zi pia ahi bangma, tuni pawlpi upa te, upa i dinmun ah, nu vai puak pua ina, pasal ahi, pasal lutang ahi sia te tung ah thu kikuppui tu, i ngaisutna te zong i puak to tawntung tu, ci sia sia, hi Lai Thiangtho i deina long hi ci ina, a thak ina i ki phawksak nuam hi. Tua ciang ina pasal te sia bang tavuan, upa te sia bang tavuan teng a seam tu ina, Timothy tung ah na son ziam ci le, pasal te ina ahi le a khut lamto ina thu a nget tu a hihi ci. Tuni khut lamto i ci ta ciang ina a bo sa hun ah sia te zong hong son zo, Moses ina tha a neam ta ciang ina, a ciangkhut a lap zo nawn ngawl ta ciang ina, Aaron te ina a ciangkhut lap pui, a khut dom pui ina tua ciang, amate a ngal sim na ah mai nawt to hi ci ki mu thei. Tua hi man ina hi Paul zong ina bang na ci ziam ci le, pasal te ahi le a khut lam ina thu ngen tu hi ci le naw. Hi sia sia kei ka ngaisutna bang ziam ci le, khut lam ina thu ngen tu i ci ta ciang ina i sia te i khut dom pui tu hi ngawl tu ziam maw. A thaneam mi khat i thaneamna sia pholak tu hi ngawl ta. A thaneam mi khat i thaneamna sia dom pui tu. A kalsuan zo ngawl mi khat sia kalsuan zia hil tu hi tu hi ci ina, keima i upna, ka muna hi maw, tua hi man ina mun tiang po ah i ni a te et i om thei tu sia sia hong thupi mama tu hi ci ina, tuni ki hanthawn nuam hi hing. Tua ciang pawlpi ta ahi nautang te, pawlpi mi te i tavuan sia sia thu khat papo ah thu nitna ci sia hi. Ahi man ina, ahi ba bang ci sia hi zo ngawl ina, na tiang po ah eima le eima ki sittel tatak, hi ziam, hi ngawl ziam ci i heak thei na tu ina, Pathian kammal taw ki sittel ta hi ci. Tuni le li kum, Lamka bia ina, mun khat ka ki khopna ah, sia te ina Lai Thiangtho hil, sermon te tu sia, amate a sermon man zawk ciang ah dotna a om ziam ci khawng maw, tu bang mipi tung ah ki dong. Tua sia le amate sia te a Lai Thiangtho simna, a sonkhiatna sia sia, pai ngiat ina, amate ku tai ina Lai Thiangtho pua pong ngiat te, a tel ngawl sia zong, tua sung mun ah a kammal sia bang bang ziam ci ina dong ki pai le. Thupi sa tatak hi, tua thupi sa tatak ka ci ta ciang ina, i zak bek hi ngawl ina, tel sawm ngiat maw, tel sawm ngiat tu. I nuntakna sung ah i tel ngawl, i hi bialbual khat sia sia, tel sawm ngiat tu. Tua hi man ina, nautang te ina i uk khat, ta te ina i pa kung ah i nei khat, i uk khat sia sia, bang ziam, i pa kung i son nop khat sia sia, direct a i pa kung ah ki son ngam ngawl tam, ahi man ina i nu tung tawn ina thu ki son hi. Tua sia bangma ina, tuni innkuan khat i hi man ina, ngaisutna hoi zaw a nei i om le, upa te tung ah kikum tu a. Tua zawk ciang upa te in, nupi te inn ah to khin khian ina thu a heak nuam sia a pasal tung ah dong tu hi a ci bang kia ina, i ngaisutna sia sia, Sia te taw i kikum khawm thei tu ci sia sia. Tuni hi, Ephesa Lai Thiangtho, Paulu in a Ephet khua a om thu um mite tung ah innkuan vai puak tu zia a hilna tungtawn in a, tha la khawm tawng ci in a, kong pa nuam hi. Tua ahi man in a, i nuntakna sung ah i lutang, sia te i a lutang la leau tu sia bang ziam ci le Jesu Khazih hi. Jesu Khazih in a mite it in maw, a nuntakna hong pia bangma in a, ei zong tuni i nuntakna, i tavuan neina mun ah, tavuan citak maw, i vaipuak khat papo sia thiang tak in a i puak thei tu sia sia, mimal khat sim i tavuan i neina tung ah, i vaipuak zia ci sia sia, i ngaisut tawntung le, tu le i phawk tawntung tu in a, tuni a thak in a hong phawk sak nuam ing. Tua ciang i tel ngawl zong tampi tak om. Tua ciang innkuan hong nop ngawl ciang, tua sung bang bang po hi ziam ci le. Hi ka hun tu sia sia, sia ma lam ap sawm khi ve. Va muai ki sa maw. Sia ma lam zong in a, a na tua, a hiang a zingsang ci sia te. Kiau ngai ci su ta, o, hi sia lam tak peuma, hi sia sia gei ka hia. Ka hun nga tu sia ka hia nipi, tu ma nipi ni la hi zong, hi ci nga zong ki a. In a, tuni ka son tu thu sia sia. Mong ke innkuan thu son tu le hi sa zen ngawl a. Leitung innkuan thu son tu le hi sa zen ngawl a maw. Ahi man in a, tuni hi kammal sia ka pualak khiat tu sia, hong haksa mama um hi thong. Satan in a thanin, na thi kammal ka pualak tu sia uai ngawl het ahi man in a, tua bang buaina hong pia hi thong pa a ci sia, ni thum ni tak, ni li ni tak hong te tho, ki san sia tu het te, thang a ka va sia, khai na, u nang na un bangma hi tu nipi sia, ka lai sai pe nuam ngawl het tu ki pa mai peuma hi. Tuni ka ci nop na in a bang ziam ci le, i sung ah i nei pa kua ziam ci sia i tel tu thupi hi. Tua ciang pa dinmun a ding in a, leitung ci le sa a tu in a, tate a ngilkial tu lau, zite neat na nget tu lau, maipha pia nuam ahi man in a, thalawp tak in a, nasia mi in a a innkuan a vak bangma in a, tuni sia te zong in a thalawp tak in a, ei pawlpi mite sia hong vak in hi le. Tua ciang, upa te in nu dinmun la in a, thusia tu theampo thupha in hong kaikhawm thei in hi le, tua hun tak ciang Pathian i a dei thu ahi, mi theampo in a hotkhiatna nga in a, thuman thutak i heak tu sia, Pathian i deina ahi man in a, Timoti masa a lian 2 a no 4 na sung ah, mi theampo in a hotkhiatna nga tu dei. A nga na tu sia Pathian i deina ahi man in a. Tuni innkuan khat, ki thutua, ki thu kisim, thinkhat tak in a i kalsuanna ahi le, i nuntakna sung ah ki nuaikhiat nuai ngawl tu a, tavuan vaipuak i lakna mun te ah, i vaipuakna man ziam ci sia, Pathian kammal taw kihan bang, kisip kitawn tungtawng ci in a tuni Ephet a lian 5 le 6 na sung ah pa, tate thu 6 na sung ah khat son nuam lai. Bang ziam ci le, 6 na sung ah tate awng, na pa thu na mang tu hi. Tua ciang in a na pa thu na mang le ci in a kamciam maw, thupha nga tu ci sia taw kizom suk. Tua ciang in a khat a bang hi lai ziam ci le, pate awng, na tate i a he na tu in a na vawt heak vun ci maw. Tua ahi man in a, ki thasia sak ngawl tu ci na hi. Tate tung ah zong ukna nei cip tu ci na hi ngawl hi. Tua ahi man in a, tapidaw innkuan khat i nuntak zia sia sia, nu taw, pa taw, tate taw hong kilawm khat ciang in a, innkuan etlawm suak ahi man in a, tuni i pawlpi hong etlawm na tu in a, pa dinmun a ding sia te, nu dinmun a ding upa te le, ta dinmun a ding ahi pawlpi mimang te, thu kitua in na i sep khop tu sia, tuni Topa Jesu i hong vaithak kammal hi ci in a, a tom no in a, a tha a la khawm tha hong pe nuam hi ing. A tel thiam tu in a Topa in a thupha hong pia tek tahen. Lungdam.